La prossime storie che us conti si intitule 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vierziti baûl. Al jere une volte un mâc durmion, che al durmive e al durmive. Al jere a stâ suntun nûl, intune cjasute cu la forme di numar, vistût cuntun abit fat di numars. Te sô cjamare al veve un grant baûl, cun dentri un pac plen di numars colorâts. Dome lui al cognosseve la cumbinazion di numars, ven a stâi il codiç par podê vierzi il baûl. E dome lui al varès podût regalâ i numars su la tiere. Ma il mâc al jere durmion, al durmive e al durmive. Une dì un grant aiaron al veve soflât cussì fuart, ma cussì fuart, che i numars a jerin sparîts su dute la tiere. Ducj i abitants dal mont a cirivin di clamâ il mâc par tornâ a vê i numars su la tiere. Lu clamavin in dutis lis lenghis, ma lui nol sintive, par vie che al jere durmion, al durmive e al durmive. Un trop di amîs che a jerin daûr a dî sù la conte par scomençâ un zûc no rivavin plui a lâ indenant, lur mancjavin i numars. Ducj lu clamavin, ma lui nol sintive par vie che al jere un durmion. Al durmive e al durmive. I grancj no rivavin plui a fâ la spese par vie che no capivin trop che costave la robe. Ducj lu clamavin, ma lui nol sintive par vie che al jere un durmion. Al durmive e al durmive. Maris, paris e no dome no compravin vistîts, par vie che no jerin plui lis misuris. Ducj lu clamavin, ma lui nol sintive, par vie che al jere un durmion. Al durmive e al durmive. La comesse dal negozi di scarpis no saveve plui il numar di pîts dai siei clients. Ancje jê lu clamave, ma lui nol sintive, par vie che al jere un durmion. Al durmive e al durmive. I fruts no cjatavin la cjase dai lôr amîs, par vie che di fûr no jerin plui i numars. Stufs e stracs di cheste situazion, i fruts a àn tacât a pensâ une soluzion: induvinâ la formule magjiche par vierzi il baûl. Cuntune bachete magjiche, ducj i fruts dal mont a provavin diviersis cumbinazions di numars par cjatâ la formule magjiche par vierzi il baûl dai numars dal mont. A jerin ducj impegnâts a fâ numars e codiçs su codiçs e a sberlavin lis tantis cumbinazions che a inventavin. Cussì, dopo che il frutin Pieri di Udin al sberlà la cumbinazion plui semplice dal mont, ven a stâi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vierziti baûl! A scomençarin a colâ jù dal cîl tancj numars. La cumbinazion e jere propite chê, e i numars a tornarin su dute la tiere. Il mâc no si jere inacuart di nuie, par vie che lui al jere